Kan maaya yéetel mejen tsikbalo'ob. Diálogo 2. JKaline' ku yilik jSan te' bejo'. Ka jmáan jKalin tu jool u yotoch yuumtsile', tu yilaj jSan. Ka jtsikbanajo'ob junsúutuk. Bey túun tu yojéeltij jKalin ba'ax meyajil ku beetik le jSano'. ¿Bix a beel, jSan? Ma'alob, ¿kux teech? Ma'alob xan, ki'imak in wóol in wilikech. Bey xan teen. ¿Tu'ux ka bin? Táan in bin meyaj. ¿Ba'ax tu meyajil ka beetik beya'? Kin koonol. ¿Ba'ax túun ka konik? Bak' kin konik te' k'íiwiko'. Wa beyo', mika'aj in bin in man teech jump'íit bak' ka'akate'. Ma'alob, je' k ilikba te'elo'. Ma'alob túun, ka'akate'. ¿Bix a beel, jSan? Ma'alob, ¿kux teech? Ma'alob xan, ki'imak in wóol in wilikech. Bey xan teen. ¿Tu'ux ka bin? Táan in bin meyaj. ¿Ba'ax tu meyajil ka beetik beya'? Kin koonol. ¿Ba'ax túun ka konik? Bak' kin konik te' k'íiwiko'. Wa beyo', mika'aj in bin in man teech jump'íit bak' ka'akate'. Ma'alob, je' k ilikba te'elo'. Ma'alob túun, ka'akate'.